ओ पहलवान की औलाद, इन पिंडियां नै भी दाब दे। ओली पाछै तोड़ हो रह्या है इनका। अच्छा उस्ताद, आया। अरे उस्ताद, तेरी ये पिंडी इतनी पतली क्यूकर सै? डंडा इतनी मार रखी है, कुपोषण का शिकार हो रहा है। ओ मेरी सुसरी के, मन्नै मूतियां भी चक्कर आवैं सैं, तन्नै खुराक की पड़ री सै। जब तन्नै बेरा था तेरा जाथर कोन्या इतना, जरूरी था कोल्हड़े खाती आणा अर घाघरी के जोत कसणे? अरे ओ, अपणी किस्मत मान, जो मन्नै तेरे पै रहम आग्या। अड़ै पड़्या सूं, न्यू तै मेरे 1111 चेले सैं। उस्ताद, तू अपणे आप नै बड़भागी मान, जो अपणा सब काम छोड़ के तेरे चरणां में अपणे कर्म फोड़ण लाग रह्या हूं। अरे कति ठीक कह सै भाई। गधी की पूंछड़ ठीक कह सै, बाड़ी के टींडरे। उस्ताद, थोड़ा पाछै नै हो ले। अरे थम तो इस ढाळ डरगे, जणू मेरी मूत में पूंछड़ भीज री हो। कदे थारै छींट लाग जा। अरे भागवान, सुणै सै के? ना, कानां में दारू का फोवा ला री सूं। सुणा दे, के कहवै था मेरे भरतार। कहूं था के यो फोन कितनी हाण का कुहलाण रह्या, सुणता कोनी? क्यूं? जब मेरे सिर में दर्द होवै अर मैं कुहलूं, जब तू सुण्या करै? अरे मेरे सुसरे की, या तो म्हारी आपस की बात सै, तू एक बार फोन नै तो ठा ले। ठीक सै, झिखै मतन्या, ठाऊं सूं। हां, कुण सै? हेलो, हेलो। के बात? न्यूए हलाए जागी के? न्यूए हलाओगी तो मैं माड़ी ना हो जाऊंगी। गुड मॉर्निंग जी। गुड़ तो मोरनी तै गेर द्यूंगी, पर तू न्यू बता, तू कुण सै? अरे रज्जो, कुण सै? मन्नै के शकल देख ली बे, किसे की छोरी सै। छोरी ना के तेरे काका की सै, ढंग तै बूझ ले नै। ठीक सै, तू अपणी ईंख आळी काटी नै छोल ले। हां, तू सुणा, किस तै बतलाणा चाहवै सै? जी मैडम, मेरी सरपंच साहब से बात हो सकती है क्या? क्यूं, मैं के करंट मारूं सूं? मेरे तै बता दे के काम सै। अर ऊं भी मैं इस घर की होम मिनिस्टर सूं। मेरे तै बूझे बिना तो सरपंच मूतण भी ना जावै। नहीं जी, मेरे को उन्हीं से काम है, आप मेरी उन्हीं से बात करवा दो। आए, इसा के काम ठा री सै जो मेरे तै ना बताती? नहीं जी। हाय, इसी कुण होगी जो सरपंच तै बात करके राजी सै? कुछ दाल में काला तो ना सै? ओह नो। ल्या, इस तै तो बूझ ल्यूं। मेरे शेरा। भागवान, मन्नै भी ना बेरा। हेलो, नमस्कार जी। प्लीज आप मेरी सरपंच साहब से बात करवा दीजिए। क्यूं, तू के चावल मारणे की बतलावैगी? नहीं नहीं, हमने कहां इनको सरकारी बटेऊ बनाना है। फेर अड़ै के डोके लेण नै फोन करया सै? के चाहिए मेरी भाभी? आए, कड़ै चाली गी इब? बेरा ना के बीच में पाणी पीण चली जा सै। यो फोन टू टू करण लाग जा सै। अरे ओ दिमाग की दुश्मन, फोन कट गया होगा। हाय, मन्नै के बेरा, तेरा बाहर भी चक्कर चाल रह्या सै। अरे ओ फूंकणी से मुंह की, के भांडै सै? डट ज्या राम के खागड़, तन्नै इब तो मैं भूंडी लागूं ए गी, तन्नै कोए और जो पागी। मैं तेरी बाल्टी सी मोस द्यूंगा। तसले से थोबड़े आळी, न्यू तो बता दे होया के सै। इब तो नाम धरै ए गा, इतनी सुथरी बहू होए पाछै भी बाहर नदीदा दर कर रह्या सै। अरे ओ मेरी मां, मेरे बाळकां की, कुछ बतावैगी अक ना? न्यू क्यूकर कति हीटर की ढाळ ताते हो रे सो? हां, म्हारी हो री सै प्रेस गरम। आज तू भी खुलवा ले अपणे गुलझट सी, लोबां से मुंह आळी। आजा भाभी, आजा। या तो न्यूए अंगारी पै पां धरे रह्या करै। देवर, आ के जा, मैं तो बोतल लेण आई थी। फेर अड़ै के ठेका सै अक कबाड़ी की दुकान सै? कट्टा ठा के चुग ल्या कुरड़ियां पै तै। ओ खानदानी बावळो, मैं सीत आळी बोतल लेण आई सूं, मन्नै के फैक्ट्री लाणी सै। भाभी, के बात है? बिल्लू आळी सपड़गी अक सारियां के दीवे बणा दिए? आओ देवर, कलेश तै पैंडा छुटा के आड़ै आई थी, अर थारा भी जूता बाजा पाया। हाय, मैं न्यूए तो रोऊं सूं, नई नई छोरियां के फोन आवैं सैं इस धोरै। भाभी, बिगड़ गई पुराने ट्रैक्टर की ढाळ। चाल, समारणी भी तन्नै पड़ैगी। अरे उस्ताद, सरपंच के घरां के पलसण सी बटै सै? मन्नै तो इसा ब्योंत लाग्या, सरपंच हर कै को माणस बिगड़ ग्या। ओ बुल्लू, माड़ा सुल्या बोल ले। जब डुब्बा आई ना, इस माणस नै म्हारा बहुत साथ दिया था। और डंगर भी चौबारे पर चढ़ा दिए थे। फिर तो गाम के कुत्ते भी अलमारियां में सुआए होंगे। ओ फूई लागी ओड़ मुछाड़े, चाल उनके घरां चाल के देखेंगे, जलसा किस बात का सै। उठ ले। भाज ले, बिरजू के तो सींग तोड़ा लें। अरे ओ झोटे के साळे, क्यूं बिना बात हुए बेदबार थी पकड़ रही सै? दाई नै मुड़ जा, क्यूं बेइज्जती करवा रह्या सै? सरपंच साहब, इस घर का क्यां खंडर कर दिया? ल्यो, ये और आगे अमर अकबर थनथनी। के बात सरपंच साहब, सिनेमा जाण पै रोळा हो रह्या सै? हाँ हाँ, चालांगे जरूर, पर बैठणा पड़ेगा ट्रेली के ऊपर। अरे ओ जंगली पाळे के, हम तै पीछे लटक लेंगे। हाँ? हुक पै तो वो बिरजू ए बैठ लेगा, उसकै ऊं भी कब्जी रहै। हाँ, हमनै कद मैं टींट बगाता देख लिया, खटमुतणे कंगारुओ। देख ल्यो, मेरे कर्म तो चूड़ियां की ढाळ फूट गए, किसा पल्लै लाग रह्या सै। के बात सरपंच साहब, कित धुम्मा ठा रह्या सै? अरे कड़े का धुम्मा, या चलम से मुंह आळी तड़कै का बसणे ना दे रही। किमे बात भी होई होगी प्रधान जी, पहले के सुगड़े बणा करता। मैं बताऊंगी, तड़कै तड़कै कंचनी लुगाई के फोन आवैं सैं अर ओळी सोळी बतळावै सै। हाय। के बात देवर, कितै और खाता खोल लिया के? हाँ, मन्नै घेर लिए सोसाइटी में शेर अर शेरनी। हाँ? या तै खामखा के परपंच लावै सै। फेर न्यू बता, कुण हवा लंका, जिस पै बाजण हो रह्या डंका? अरे मन्नै के बेरा, पर भाई, ब्याह ना कराइयो, ना तै गाळ के कुत्ते की तरियां रहोगे। अरे बावळे भाई, हमनै के समझावै सै, हम तै तेरी या घुड़चढ़ी नै उल्टी भजाण नै हो रहे थे, वो तै ताऊ तै डरगे। फेर वो दोरे फोन नै मिला ल्यो, नंबर तो होगा। हाँ, नंबर तो है भाई। हाय, नंबर भी आग्या इस धोरै। हे भगवान, ठा ले इसनै। अरे बेसोधी की काटड़ी, जै मन्नै ठवावैगी, तै संदूर किसका लगावैगी? प्रधान जी, हम के तेरे तै दूर सैं, अर माणस की पहचान तै दुख ए में हो है, क्यूं भाभी? ए बेबे, तेरे तै बहुत घणे हिमाती आगे, जब म्हारा काटड़ा मर्या ना, कोई जाए रोया म्हारे बारणै आण जोगा ना होया। रहण दे भाभी, क्यूं झूठ बोलै सै? जब मैं थारी जेर गेर कै आया, एक कप चा प्याण जोगी भी ना होई। अरे नंबर तै इस फोन में आया होगा, फोन मिला कै देख लो, बेरा तै पाट्टै के माजरा सै। देवर रे, देखिए कदे सारी पोल पट्टी खुल जा। हेलो। हेलो जी, आप सरपंच साहब बोल रहे हो? हाँ जी, आप कौण है? इसका धुतू तो खोल ले। अरे कौण सा धुतू? अरे यार, स्पीकर नै कहवै है, ठाडू बोलण आळा। और सरपंच साहब, कैसे हो आप? फिर कब आ रहे हो? मैं तै ठीक सूं, पर आग लाणी तू सै कौण? मन्नै घर तै कढ़वावैगी के? अरे सरपंच साहब, हमसे ऐसा क्या गुनाह हो गया? हमने तो आपकी 3 साल से अमानत संभाल रखी है। हम तो बस आपके इंतजार में रहते हैं, कब आओगे? हैं? 3 साल? छोरा है के छोरी? अरे दोनूं भी तो हो सकैं सैं। अरे ओ गूंद के भिखारियो, थम जाओ। अर तू भी क्यूं मेरी रे रे माटी कर री सै? एक बार मन्नै इधर बात तै कर लेण दो। हाँ, तेरी रासलीला के उघाड़े उघड़गे तै तन्नै गूंद का मकोड़ा दिखण लाग्या। अरे मेरी बुआ, तू न्यू तो बता दे कित तै बोल री सै? जी, बैंक से। जो आपने एफडी करवाई थी ना, वो पूरी हो चुकी है। ओहो, तै आपनै न्यू बताणा चाहिए था ना। चलो ठीक सै, तै मैं आ जाऊंगा। देख्या, मैं कहूं था ना, म्हारा सरपंच लंगोटी का पक्का आदमी सै। म्हारा देवर कती चरित्रवान माणस सै। ए बेबे, तू भी चुप हो ज्या। हाँ, जबै तै तुम इनके पड़ोस में रहो हो। प्रधान जी, मन्नै माफ कर द्यो जो मन्नै तेरे पै शक कर्या। मैं तो जाणूं सूं, मेरी गेल्यां पढ्या ओड़, मेरा ढब्बी इसा नी हो सकता। अरे तुम डिग जाओ, हमनै इब तास की फिल्म चलवा दी थी। ले उस्ताद, घाल ले इसनै, छोरियां के फोन आवैं इस पै। ओ, दरी नै। सरपंच साहब, मैं तो न्यू ए सोचूं था राड़ तै बाड़ आच्छी, काल नै फेर कळा होगा। भाई, बात कहण तै पहल्यां बढ़िया तरियां सोच समझ लेणी चाहिए। कई बार आंख्यां देखी अर कानां सुणी भी झूठी हो जाया करै। अर इसे चक्कर में कई परिवार बर्बाद हो लिए। सरपंच साहब, बात तो तन्नै बहुत बढ़िया कही सै। न्यू कर, इब सरपंचणी पै गाढ़ी सी चा बणवा ले। और मैं मट्ठो ल्याऊं हूं, ना मट्ठी ल्याऊं हूं। ना सरपंच साहब, मैं तो पीऊंगा दूध। क्यूं भाभी? तन्नै इब गोजी प्या देगा, खड़्या हो ले। ना इब आवटी बणवा द्यूं थारे तई।